Alore jo o dîs che, par dut il timp che l'erêt al è frut, nol è diferent di nuie dal sotan, seben che al è paron di dut. Ma al è sot dai tutôrs e dai ministradôrs fintremai a la zornade distinade dal pari. Cussì ancje nô, cuant che o jerin fruts, o jerin tignûts sot des robis di chist mont intune sotance secutive. Ma cuant che e je rivade la colme dal timp, Diu al à mandât so Fi, nassût di une femine, sot de leç, par podê sfrancjâ chei che a jerin sot de leç, par che a deventassin fîs di anime. Dal moment che o sês fîs, Diu al à mandât il Spirit di so Fi tai nestris cûrs, il Spirit che al berle: Abba, Pari. E cussì no tu sês plui sotan ma fi. Se fi, tu sês ancje erêt par volê di Diu. Ma in chê volte che no cognosseve Diu, o vês servît di sotans a Diu, in realtât no jerin dius. Cumò invezit che o vês cognossût Diu, al è miôr, o sês stâts cognossûts di Diu, cemût podêso tornâ di gnûf a robis cence fuarce e cence valôr? Tornâ di gnûf a servîlis di sotans, scomençâ come prime? O metês in pratiche lis regulis sui mês, su lis stagjons e sui agns. Mi fasês pôre, o crôt propit di vê fadiât framieç di vualtris par dibant. Fradis, us prei, deventait come me, parcè che ancje jo o soi come vualtris. No mi vês fat nissun tuart. O sês che la prime volte us vevi predicjât il Vanzeli par colpe di une infermitât fisiche. E no vês vût nissun riviel, incomut par chel che tal gno cuarp e jere une prove. Ma mi vês acetât come un mandât di Diu, come Jesù Crist in persone. Ce fin aie fat alore la laut che o vês fat cuant che o vês clamât fortunâts? O sês testimoni che, se al fos stât pussibil, si saressis gjavâts ancje i voi par dâmai. Isal sucedût che us deventi nemì parcè che us ai dite la veretât? A palesin une grande passion par vualtris, ma no te maniere juste, parcè che a smicjin di slontanâus di nô, par tirâus fûr de bande. Al è biel vê une grande passion par ce che al è ben, però simpri e no dome cuant che o soi framieç di vualtris. Fîs miei, che par vualtris o torni a patî lis doiis dal part fin che Crist nol varà cjapade in vualtris une filusumie sigure. Che o brameis di jessi cumò, fradis, di vualtris e fevelâus muse a muse, parcè che no pues dâmi pâs sul vuestri cont. Disêtmi, vualtris che o volês stâ sot de leç, ma scoltaiso ce che e dîs la leç? Di fat al è stât scrit che Abram al à vût doi fîs, un de sotane e un de parone libare. Ma chel vût de sotane al è nassût secont la cjar, cul cuâl chel che la parone libare al è nassût virtût de promesse. In altris peraulis, fevelant par spieli, al dîs chest: lis dois feminis a son lis dôs aleancis, une e ven fûr de mont dal Sinai e parturìs fîs sclavitût in Agar. Agar e je spieli dal mont dal Sinai, che al è in Arabie. Al corispuint a la Jerusalem di cumò, che di fat e je sotane insieme cui siei fîs. Invezit la Jerusalem dal cîl e je libare e e je la nestre mari. Di fat al è scrit: Gjolt, sterpe, che no tu parturissis, berle di gjoie, tu che tu cognossis il dolôr dal part, parcè che i fîs de femine bandonade a son tancj, inmò plui di chei dal om. Vualtris però o sês fîs de promesse, sul stamp di Isac. E come in chê volte chel nassût secont la cjar al tormentave chel nassût secont il spirit, cussì al sucêt ancje cumò. Ma ce diseve la Scriture? Pare vie la sotane e il so frut, parcè che il fi de sotane nol à ereditât fi de parone libare. Sichè duncje, fradis, no sin fîs de sotane, ma de parone libare.